السلام علیکم جی۔ جمعہ ہوندے سنگت دی ݙیہاڑ، اتوار ہوندے ٻالیں دی ݙیہاڑ، فیملی دی ݙیہاڑ۔ تے اڄ اتوار ہے، خیر نال ناشتہ کریندے ہیں، ولا فیملی کوں ٹائم ݙیسوں، مطلب کہ ݙینہہ گھن ویسوں۔ رات میکوں ملیے ہک تحفہ، اور تہاکوں پتہ ہے تحفے میݙے کیا ہوندن؟ دیسی چیزاں۔ میں تہاکوں ݙکھینداں، میکوں لڳدا میں رات ڳیا گاڑی اچ بھل، او ہݨ لبھدا نہیں پیا۔ تے اللہ کرے لاتھا ہووے، میں بھل نہ آیا ہوواں۔ بھلکڑ بندے ہیں، اے نہ ہووے کتھے چاہ پیوݨ ڳیا ہوں تے اتھے ہی رکھا ہووے۔ اے سائیں، کتھاں لاتھے، کتھاں لاتھے؟ گاڑی دے اندروں تے کائنی، ڈگی چیک کرݨا پوسی، کیونکہ میکوں لڳدا کل شوار ہوندے کھڑے۔ کھل جا۔ کھلدے۔ ݙیکھݨا پوسی دروازہ اڑدا تے نہیں۔ کھل ڳیا، کھل ڳیا۔ اے ہے سئیں پارسل، تحفہ۔ آہا۔ اتھاں رکھ ݙیو۔ بند۔ اے سئیں ساݙا تحفہ ہے۔ تہاکوں ݙکھیندے ہیں ایندے اچ کیا ہے۔ اساں ہیں دیسی بندے، ساکوں ایہو جئے تحفے ملدے رہندے ہن، دیسی۔ اے لو جی، آ ڳیا تحفہ۔ دروازہ بند۔ تہاکوں ݙکھیندے ہیں ایندے اچ کیا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہک ہتھ نال موبائل پکڑݨا ہے، شاپر کرݨا ہے، ایویں کھول کے ݙیکھ گھنیں کیا ہے۔ ݙسے یا کائنا؟ کڈھݨا پوسی میکوں لڳدا موبائل رکھ کے نا۔ تو یار موبائل اتھے ہی رکھے، میں سامان کڈھ گھناں۔ آہ، ݙیکھو، شاپر دے اتے شاپر ہن۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہر دی خیر تے ہر دا بھلا۔ سبحان اللہ، کیا بات ہے! ݙیکھو سائیں، تہاکوں ݙکھاواں تحفے۔ کیا بات ہے! تازہ ڳڑ، ہیں سیزن دا تازہ۔ تو پتہ ہے، اساں ہیں دیسی ڄٹ بندے، اور ساکوں بڑا پسند ہے۔ ولا تازہ ڳڑ تیندی اپݨی چس ہے۔ نرنے ہاں ڳڑ کھاندا پیاں۔ ہݨ کریندے ہیں ناشتہ، ناشتے بعد نکلدے ہیں ٻاہروں۔ اڄ ٻاہروں دھند ہے۔ بڑے ٹائم دے بعد ݙٹھے میں اسلام آباد اچ دھند ہے۔ ویسے گھٹ ودھ ہوندی ہے، سجھ لازمی نکلدے۔ ایں دفعہ تاں ٹائم نال دھند ہے۔ ٹھیک ہے سئیں، آؤ ناشتہ کریندے ہیں، تساں کرو۔ اے ہے سئیں ساݙا ناشتہ۔ اڄ ناشتہ کتھ نال ہے، ٻجھو؟ اے ہے پراٹھا، دیسی گھیو اچ پکیا ہویا یا مکھݨ اچ پکیا ہے، ہے ایویں۔ تے اے ہے چاہ، ایݙا قریب کرو تہاکوں ݙکھاواں۔ اے ہے ساݙی چاہ۔ کھیر ساݙا ٻاہروں دا ہے، کیونکہ مل گھندے ہیں، اتھاں نال کوئی وستی ہے کائنا جتھوں بندہ گھن آندے۔ تے پراٹھا اساں چھوٹے لا کھاندے ہاسے، چاہ اچ ٻوڑ کے کھا کے، مطلب تو سرکی بھر کے۔ کیا بات! اے ہن ساݙے دیسی خوراک، نہ ایندے نال پیٹ خراب تھیندا، نہ ݙینہہ خراب تھیندا، چنڳا ݙینہہ گزردا۔ یار موسم خراب ہے، دھند ہے، تے بزرگیں دا خیال کیتا کرو، انہاں کوں ٹائم تے ناشتہ ݙتا کرو، کیونکہ اڄ کل دی نوجوان نسل ہے ڈھلی، لیکن بزرگیں دا شوگر لو تھی ویندے، بی پی لو تھی ویندے، بکھ جلدی لڳدی ہے۔ انہاں کوں ٹائم تے روٹی ݙتا کرو۔ تے دھند ہے، ساݙے دیہات تے کوئی زیادہ ہے، چڑیں شڑیں دا، جانوریں دا، کتیں ٻلیاں دا خیال کیتا کرو۔ اللہ دی مخلوق ہے، تساں کہیں دا خیال کریسو، اللہ تہاݙا خیال کریسی۔ وسدے رہو تے ساکوں ناشتہ کرݨ ݙیو۔ جزاک اللہ۔